Коҥгурай. 60 айгыр мал туткан Алтай, кайда ат чакым? Алты калык јуртаган аймак кайда, Коҥгурай? Айлу-кӱндӱ Алтайыс санааркадат, Коҥгурай. Аржан-кутук сууларыс сакыгылайт, Коҥгурай. 77 мал јӱрген јерим кайда арт калды? Јети ӧзӧк ээленген јерлештерим кайда не? Айлу-кӱндӱ Алтайыс санааркадат, Коҥгурай. Аржан-кутук сууларыс сакыгылайт, Коҥгурай. 88 айгырлу малым кайда јӱрӱ не? Сегис элдик каандыкту ада-тӧрӧл кайда не? Айлу-кӱндӱ Алтайыс санааркадат, Коҥгурай. Аржан-кутук сууларыс сакыгылайт, Коҥгурай. 99 ӱйелӱ ӧргӧӧс кайда туру не? Тогус каттай тӧрӧӧндӱ Алтай кайда, Коҥгурай? Айлу-кӱндӱ Алтайыс санааркадат, Коҥгурай. Аржан-кутук сууларыс сакыгылайт, Коҥгурай.